Njuah-njuah banta karina, kali ini kami kembali bercakap-cakap atau berbincang-bincang, yaitu tentang percakapan antara si Arih dan Sodip untuk melanjutkan kuliah. Untuk tidak berlama-lama, kita langsung aja mulai percakapan ini, ya. Tapi sebelumnya jangan lupa like, subscribe, dan share. Mari kita mulai. Arih, kita enggo kelas 3 enda. Kune we, mike ma ngo ko kuliah? Aku angan-anganku mi Jawa ngo, Dip. Mula oda mi UGM, mi Unpad ngo katengku. Kono mike ma ko kuliah? Kum aku, i USU, Medan ngo nan kupilih pilihen perjolo. Dekket i Bali mo Udayana pilihen peduaken. Kune katemu idi? Yah, selloh ngo i we, Arih. Jadi kennah kasah mo kita mengapil asa soh angan-anganta da? Kum aku, Dip, les deng ma ngo aku oda pellin sikola, alana pilihenku IPA ngo, janah sada jurusen, imo pellin kedokteren i USU dekket i Udayana. Kum aku we, IPC ngo kubuat asa tellu pilihen, imo teknik sipil, pertanian, dekket hukum. Telluna i i Jawa, dua i Jogja, sada i Unpad Bandung. Enggo merandal i we, tekka mo lulus kita duana tih, enggo janah merpala-pala pertuanta pepulungken riar. Asa boi kita kuliah nina tih. Ue, rebbak mersodip kita janah siuei pedah pertua dekket gurunta. Ue, imo tuhu. Berikut kita akan buat dalam bahasa Pakpak dan bahasa Indonesia. Arih, kita enggo kelas 3 SMA enda. Kune we, mike ma ngo ko kuliah? Arih, kita kan sudah kelas 3 SMA. Ke manalah kau kuliah? Aku angan-anganku mi Jawa ngo, Dip, mula oda mi UGM, mi Unpad ngo katengku. Kono mike ma ko kuliah? Aku bercita-cita ke Jawa, Sodip, ke UGM dan ke Unpad. Kau sendiri ke mana mau kuliah, Sodip? Kum aku, i USU, Medan ngo nan kupilih pilihen perjolo. Dekket i Bali, imo Udayana pilihen peduaken. Kune katemu? Kalau aku, ke USU nanti pilihan pertama, dan ke Bali Udayana pilihan kedua. Gimana menurut kau? Yah, selloh ngo i we, Arih. Jadi kennah kasah mo kita mengapil asa soh angan-anganta da? Baiklah, Arih. Berarti harus rajinlah kita belajar biar bisa tercapai. Kum aku, Dip, les deng ma ngo aku oda pellin sikola, alana pilihenku IPA ngo, janah sada jurusen, imo pellin kedokteren, i USU dekket i Udayana. Kalau aku, Dip, sambil bimbingan juga aku, karena pilihanku IPA, yaitu kedokteran, baik di USU maupun di Udayana. Kum aku we, IPC ngo kubuat asa tellu pilihen, imo teknik sipil, pertanian, dekket hukum. Telluna i Jawa, dua i Jogja, sada i Unpad. Kalau aku, IPC, biar tiga pilihannya, yaitu teknik sipil, pertanian, dan hukum. Ketiganya di Jawa, yaitu di Jogja dan Bandung. Enggo merandal i we, tekka mo lulus kita duana tih. Janah, enggo janah merpala-pala pertuanta pepulungken riar. Asa boi kita kuliah nina tih. Baiklah, mudah-mudahan kita lulus. Orang tua kita sudah bersusah payah mengumpulkan uang biar kita bisa kuliah, katanya. Ue, rebbak mersodip kita, janah siuei pedah pertua dekket gurunta. Ya, mari kita sama-sama berdoa dan mendengar nasihat orang tua dan guru kita. Ue, imo tuhu. Ya, betul itu. Ya, begitu saja percakapan singkat kami tentang kuliah, artinya angan-angan mau kuliah. Jadi percakapan antara Arih dengan Sodip. Mudah-mudahan ada manfaatnya, dan sekali lagi jangan lupa membagi, men-share dan men-subscribe bagi yang belum pernah men-subscribe YouTube kami ini. Njuah-njuah banta karina.